Payasan manuya kaya Indonesia kali maka jago macam warga. Oh, ngadepin. Diri saya aja. Sing, sing. Banten kalau mau dibikin. Sana, sana. Ijuk, ijuk. Pelan-pelan ya. Sana jatuh. Ada. Ijen kian. Ini dadianan. Anak deh. Hah? Ada anak? Ada. Iya. Gimana mau lo suruh kéné? Uam, rapat, atun, dan cumudu, cuang, bang, itu di sakra, mesti udah dipilih, Mas. Ayab mangkin, ayab. Karajan sang rudrum, kadipan, sarap dan sarwa ciri, sarap seruang, kemuang. Ya. Gitu. Berat. Kuat, kuat, kuat. Eh, sempak kursinya. Kuat, kuat. Kuat, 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 kuat. Wah. Oh, pegang dulu. Pegang. Ya, pegang dulu. Jaringan. Ya, Dik, selo, Dik. Adé, ini pakai kursi sesako. Oh, ngéné, ngéné. Andi, saya lo. Saya lo. Halo. Chris, ini terus. Ini prosesi Aswidani, proses natab. Asepé tangan, nggih. Asepé tangan. Munggah tangan puyung. Nggih, munggah. Nggih. Wah, mangkin naga Ida Sang Hyang Déwasa, mangkin bulan Ida, mangkin muni atra bakti, panggalih muni mangkin ngayat sari-sari, mangkin aji mas, aji putih kuning kerah. Ini para krunya. Pangulung surah bulan Ida, mangkin muni mangkin karanan oton mesti diwidani, panggalih dapetan. Eh, Kadé, atur malu itu di merajan. Nggih, sampun, Ratu. Nggih, Surya, pakai sekar. Oh, mangkin naga Betara Surya, mangkin candra cangkrang kamu, wali-wali, mangkin jalan nang wadung, mangkin muni atra bakti, panggalih nguninga mangkin karanan oton sediwané widani, mangkin bulan Ida. Nggih, kuangen, kuangen. Bebas. Oh, mangkin naga ring Betara Guru, paling Betara Kemimitan, mangkin ring Betara Betari sami, mangkin ring penunggu, mangkin ring Ratu Gedé Indra Belaka, mangkin wali-wali, mangkin bulan Ida, mangkin muni atra bakti, panggalih nguninga, mangkin karanan oton, mangkin bakta, panggalih mesti diwidani. Eh, dagingnya sekar. Mangkin naga ring Betara Guru, paling Betara Kemimitan, mangkin ring Betara Betari sami, mangkin wali-wali, mangkin muni atra bakti, panggalih nguninga, mangkin karanan oton diwidani, mangkin panggalih dapetan. Nah, malih sekar, ring Betara sami. Wah, mangkin naga ring Betara sami, mangkin nglungsur, mangkin ican Ida, mangkin nglungsur kekuluh ring Betara, mangkin bulan jaga nang pasunggi. Sidi widani, baik, baik. Bakti, Ben. Wah, mangkin naga ring Betara, mangkin nguninga, mangkin karanan oton mesti diwidani, mangkin bulan Ida, mangkin nguningang aji mas, aji putih kuning peras, mana ka peras Ida, jani kang lungsuran bulan Ida. Tapi tangan puyung, di pirengak ra Ratu. Tangan puyung. Tangan kosong. Nglungsur, mangkin pican Ida, mangkin nglungsur kekuluh ring Ida Betara. Pira betén lungsur kejak Surya? Aneh. Lungsur kejak Surya. Untuk semua di kesempatan yang sudah ucapin selamat kepada Andi. Oke, yang nonton tujuh, selamat menonton. Ini Geng Celeng. Yang aku bos. Eh, itu foto kan yang foto. Oh. Biasa ya sih, udah. Ayab sidi widani dumun. Lagi, lagi. Ayab sari-sari, dan yang suara cuma saji. Putih kuning, peras, menika peras Ida, dané pun bulan Ida, mangkin unsur pengalangan diri sakti, penuntun dulu penyapuan, taman kebersihan, mangkin bapak tua pageh urip, jadi maka dua urip ikon. Sesayut, Ratu. Tarik lagi. Natab lagi, nggih. Nah, ayab sari-sari ya, dan unsur pengalangan diri sakti, dan ipun nuntun, jadi nuntun anak nuntun. Mangkin pun bapak tua pageh urip, jani mepatu urip ipun mangkin menika karanan oton mesti diwidani, bakal karanan oton dapetan. Tiup, tiup, tiup sareng kalih. Ini lagi. Lagi. Ayo. Ya, tatab cara busar, iwak. Ngayab sari-sari, dan yang sur. Saya nardé nari suari saya semara raté, dan ipun mangkin jaga karanan oton dapetan mesti diwidani, pegalih, mangkin. Iya, nih, deh, nah. Ayo, lo. Tangan dini sakaju. Ini dini. Tidur. Lagi bangun. Sirep. Ini buka. Ini loh. Nih. Dek. Ini. Ambil, Gedé, ambil anu, nasi. Buka. Cokot. Cokot. Tangan puyung malu baé cepok. Iya, mangkin arum santi, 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 Om. Ini ambil tangannya jari tengah. Ke lidah. Tiga kali. Lidah. Nah, Mak, kasih. Kasih, Mak. Ini tangan. Niki, nah, sebelah kanan sama lo gedé. Mundur, mundur. Bangun, mundur. Bangun. Lagi. Oh, sini aja. Ya, seduk pasal. Saya nggak di mesin. Ayo, ayo, ayo. Pakai tangan ya. Tangan ya? Nggih, nggih. Kejep. Oh. Pakai gini, ya, lagi. Saling sopin, ini ya. Saling sopin. Itu megang. Ayo, pelan deh. Ini sama nasi. Ya. Ya. Dikontak-kontak terus. Enggak, enggak ada. Kayak main, kayak mana, arah depan. Arah depan. Arah depan. Oh. Arah depan. Nggih, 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 nggih. Nah, duduk, duduk. Duduk sekali. Ya. Dah. Ya, dah, dah. Ini ya. Ini dulu, gini. Ambil ini. Ambil nasinya. Nah, ini ke sini. Sebarengan, sebarengan. Satu, dua, tiga. Nah, tiga kali. Yeay. Sah, sah. Sah, sah. Lagi, lagi, lagi. Satu, dua, tiga. Yeay. Banyak mokok. Banyak mokok. Belum, ini baru dua, mau pang pindo. Mau ambil pang pindo. Sudah, sudah, sudah. Nih. Nah, nih. Nah, jadi bisa kena jepret. Angun, angun. Oh, angun tangan. Oh, ya, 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 ya. Saling gitu ya. Ini ya, mau kecurut ya. Ini ada sempet. Hijau kok depet. Usah hijau. Usah hijau macam ini. Begini, Ki. Nah. Nah, nah, coba saling gitu. Nah. Nah, itu dulu. Nah, nenek kene lah tan jemaen, mai lah kuah. Tiga kali. Nah, besok. Ring, ring. Segar. Ya, segar. One for you, one for me. Pantun lah, Dek. Ikan hiu goyang-goyang. I love you, sayang. I love you. Ben, anu, duduk sini. Lagi? Ya, tempat ini. Balik, balik. Foto KTP. Foto KTP itu. Foto KTP gitu kan. Satu, dua. Hah? Alright. Sampun. Pun. Uli duri, dah, ya. Maknya. Ratu, ratu bulu. Maun. Kan bau dah. Ibing, ibing. Yang penting apa, yang penting kangin kauh sing kaju keluar. Andi kayak wah ya nih balik ibing nih, ngidang sing balik ibing ini. Just got married. Nah, sekarang udah selesai. Sampun? Udah selesai. Nggih, oh, Ratu. Nggih. Oh. Nggih. This is the real Bali. We're married. This is my wife, Ni Ketut Mekarsari McNeely. And I'm Andy McNeely. I Made Andi Sudarma Putra, Bagus Genjing. Love you. Lah mungkin dia buat story di IG. Oke. Satu, dua. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Tiang Made Andi Sudarma Putra, kasarengin oleh rabi, Ni Ketut Mekarsari McNeely, ngaturang matur suksma atas dukungannya dan semuanya, segala halnya selama waktu ini saya di Bali dan sekarang saya sudah punya keluarga di sini. Mat, jika ingin lolet, oh, komen di bawah jika ingin lolet. Oh, ya. Thank you. Kameramen. Ah, nah juga kau. Para tamu yang menyaksikan. Nari dah dulu. Oke, buat teman-teman semua, terima kasih ya yang sudah gabungan di sini di channel Andi 88 Bali. Hari ini Andi melangsungkan acara pembiakawanan dan meswidani, acaranya sudah selesai. Terima kasih sekali lagi buat teman-teman yang sudah join di channel Andi 88 Bali. Jangan lupa. Tunggu videonya. Iya. Ntar kalau udah jadi ya. Tunggu videonya, ingat, like, subscribe. Iya.